Unakekuvgu cataitarkaulriit cucuklirsuutait kalikivigkun imiqiu tuyuqluku-llu kalikivigkun calivimtenun egmianun. Waniwa ayuqucirtuutet alngausngalriit ikayuutekat imirillerpeni qaqiutellerkaanun tuyuqellerkaanun-llu wangkutnun. Alngavet caquani tangerciquten ayuqucirtuutneng, cucuklirsuuten, cucuklirsuutem caqua, utercitsuun-llu envelope-aq. Tangvagtengqernarqenrituten cucuklillerpeni 2020 cucuklirpagyarami. Cucuklirsuutevni iminqegcaaraqiki uivenqellraarngalnguut. Curvinqegcaararraarluku cucuklirsuuten tapeskiu unakellerpet ayuqiitun ekluku-llu iluanun tungungalnguum caquanun. Caqua ikinqalraartangqertuq quliini qacarneraani-llu. Kinguakun ekekiu cucuklirsuuten caquanun iluanun qipcitsuutem envelope-aanun. Atren sainararkaugan qipcitsuutem envelope-aanun ataucimeng-llu yugmeng nallunrilkengavneng alngauciluten atran uitavigkaanun. Kiingan ataucimeng yugmeng alngauciarkauguten. Ernera alngautesqumaat sainarvillerpet caniani. Tapluku envelope-am patuyaraa uum patuciqaa sainallren yuum-llu atra alngautellren. Taquskuvet cetrarkangqertuq sainallrucivneng envelope-aq, alngaucillerpeneng yugmeng nallunrilkengavneng, stamp-illrukuvgu-llu envelope-aq. Tamakut qaqitellrukuvki tangvagtengqernarqenrituten, patuyuumaan envelope-aq nepcitsuutii mecungterraarluku tapcimalriim quliini aciani-llu nepcitenqegcaarluku envelope-amun. Waniwa imillren cucuklirsuuten utercicuumaan kalikivigkun. Ak'a alngaucimauq utervigkiutii envelope-ami. Kalikivigkun akilitarkaq 55 cents-auguq. Cucuklirsuuten postmark-aumarkauguq cucuklirpagyarami November 3, 2020 wall'u-qaa ciungani. Uterciskiu egmianun imirraarluku. Calivimta unakniaraa kinguraupalgan. Umyuaqekiu ataucirqumeng kiingan cucuklirarkauguten. Alerquucimauq malrurqugneng cucuklirciigatleq. Arcaqalraameng alerquutmeng narurciyaraq cucuklicurlalraani itengqayuumaut 0 to 5 allrakuneng. Quyana tangvagluten.